Dat wassen noch Tieden. Du interesseerst di för dat, wat fröher so geböört is? Denn büst du hier bi uns Videopodcast op Platt genau richtig. Wi willen jo in 21 Delen heel Bült ut uns Kinner- un Jungstiet in Bim un Bimgast vertellen un wiesen. Wi, dat sünd: Ik bün Thaddäus Specker, moin mitnanner. Geboren in Leer un opwussen op Bimgast. Ja, moin. Ik bün Manfred Bertus, geboren un opwussen op Bimgast. Moin, ik bün Paul Meyer, geboren un opwussen in Bim. Dat is en Stee, de is, mag ik woll seggen, historisch, wiel hier hett wat stahn, wat en heel Bült Bimkers seker noch weer kennen, wenn wi dat futt wiesen. Dor hett nämlich de Buutje van Auli Sünnenborg stahn. De Woort Kiosk kennen wi ja neet, aver so wat was dat, en Buutje. Un de stunn op Hööcht. Un wenn wi na Hööcht hen gungen, denn gungen wi even na Buutje. Un Hööcht heet dat, wiel dat en hooch Stee was, van de Ramp, de na Brügg hen baut worrn is, wor de Straat op liggt. Op Hööcht, hoochste Stee. Un hier hett, wie geseggt, de Buutje stahn van Sünnenborg. Un dat was för uns as Kinner heel wat, Manfred, ji kennt dat ja ok. Ja, heel wat Besünners, ja. Wi lepen dor hen van Bimgast oder mit Rad, ne, bi uns dor dat Wark denn un denn Auli Sünnenborg. Meistens sünndags mit Rad. Meistens sünndags gungen wi dor hen. Ja, dat was immer toll. Wiel de harrn ja en heel Bült, wat du sünst woll neet kreegst. Also wi kregen dor Bluna, wi kregen dor Coca-Cola, kunn wi kriegen. Un Ies kunn wi dor kopen. De harr ja van allens, harr de. Ja. Dor stunn dat. Genau, de Stee. Dat is Sünnenborg, de de Kiosk bedrieven dee. De harrn ja ok de Gaststätte un de Backeree. Un denn kregen wi ja as Kinner uns bietje Taschengeld. Poor Groschens. Sülvergeld was ja heel wat. Aver dat was ja noch de Tiet, wor man sogor för Pennings wat kopen kunn. So, dat sehn wi hier. Thaddäus hett ja nett seggt, Ies gaff dat un denn Brausewürfel, Salino, un dat wassen Eenzelstücken. Kunn man all eenzeln kopen. Nappo un denn de Sunkist ok noch. Sunkist. Un denn de de Muscheln dor links boven, so ut, de Leckmuscheln. Leckmuscheln. Ja. Un de Brausepulver, dat was ja in so Pütjes. Meist wull wi uns ja en Brause van maken, un wi deden dat direkt op. Ja, genau. Dat kenn ik ok. Mit Finger drin, na, noch en beten. Ja, aver dicht dorbi, bi de Buutje, dor weer ok en besünner Oort, kann man seggen, wor ok mal Husen stahn hebben. Dat is ja an de Diek nu langs, praktisch van Plumenhörn na Coldam. Un heel in Achtergrund, dor steiht ok ja Plumenhörn un de Hoff van Bartels. Un dat wassen ok Steden, wor wi as Kinner immer weer wassen. Dat was ja ok direkt an Diek un, as man süht, ok direkt an Eemse. Hier süht man aver, dat is ja sekerlich bi Hoochwater west, also Störmfloot, wiel Water steiht hier heel an Diek. Un dat is ok ja noch de ole Diek, de lang neet de Hööchte harr as vandaag. Un denn hett man ja ok Anfang van de 60er Johren en Insehn hatt mit de Minschen, de op Plumenhörn wahnen deen, de hebben se en ne'e Straat dorhen plaastert. As man süht, de Mannlüüd sünd ja noch an Gang. Un dor hett sik egentlich neet so völ ännert vandaag. Bloot as de ne'e Diek baut worrn is, hebben se de Straat en Stückje verleggt. Worüm heet dat Plumenhörn? Plumenhörn. De Familien, de dor leevt hebben, de hebben tatsächlich Plumenbomen hatt. Un hebben denn in Harvst oder laat Sömmer, wenn de Plumen riep wassen, hebben se de in Leer op Wekenmarkt verköfft. So wuss dat immer to vertellen. Dor kummt de Naam Plumenhörn weg. Woveel Familien hebben dor etwa leevt? Woveel Husen stunnen dor? Dor stunn, de Huus seh wi futt noch. Noch genauer, dor stunn een Huus mit twee Familien, de dor in wahnen. Kiek, hier kann man ok noch moi sehn, dat is mien Bröer Bernhard. Ja, dor is he so, ja, as ik, nich, so 59. Rad. Ja, Rad. Un dat is ok dor direkt an Diek. Dat is de Padd nu van Plumenhörn na Coldam. Ja, genau. Un do is de ne'e Diek kamen, un dat hett ja en heel Bült betroffen, de mussen nu dor weg. De hebben ok de Husen, dat so in Bim ja ok direkt in Diek stahn. De kunn man denn even neet hollen, wiel de Diek ja heel wat groter was. Dat is de, so as vandaag utsücht, leer un weg. Weg, ja. Kannst nix mehr van sehn. Un denn gaff dat ja noch de Plaatse. De Plaatse. Kiek, hier achtern süht man ok van Plumenhörn de Huus. Un denn de Bartels Plaatse, de ok woll as Armenhuus betitelt wurr. So as ik dat vertellt kregen, hier wassen ok tatsächlich minner bemiddelte Lüüd dor mal ünnerbrocht, dormit de wat to wahnen harrn. Was en heel moi Plaatse, avers hett de Tiet ok neet överleevt. Genauso min as de Huus van Bööks in Coldam. Oh ja. De Appi, seen wi, de wull dor ja partu neet weg. Un dor is de Huus mit hum, mehr oder weniger, wat egentlich en Ruine was. Verfallen, ja, dat was Ruine un is dor nich weggahn. Un se hebben Diek üm hum to baut. Ja, üm hum to baut, ja. Knapp dran lang. Hett sien Wiel hollen. Sien Wiel hollen, ja. Noch en besünner Stee ut uns Kindheit. Gaststätte un Hof Sonnenberg. An Bundesstraat twüschen Bimm un Koldam. Ja. So, süht noch bold nett so ut. Süht bold nett so ut, ja. Beten mehr Bomen, wat höger as sünst, ne? Un dor sehn wi ok Auli sien mooi Mercedes vör Huus stahn. Wor he immer sien, nadem he mal boven bi sien Buudje an Brügg dor boven, wor he denn mal utroovt is un dor hebben se bi em inbroken. Un dor weer em dat mit Zigaretten un Kook dor to laten, dat was em to gefährlich. Dor hett he dat all Avend weer mit na Huus nahmen. Harr he en groot Koffer un denn nahm he dat immer mit. Ja, mit na Huus. Ja, kiek, un de Fohrradpadd was de doot, ja, dor weer ok wat to packen. Genau, de Fohrradpadd, weet ik heel genau, de is 1963 baut worrn. Dat mutt, dat is knapp dorna west, dat süht man ja an de Autos, de dor stahn. Ja, un wi hebben bi Sünnbörgs ja de een un anner Geschicht beleevt. Un de Huus hett ja ok en groot Geschicht. He heet fröher Gasthof zur Fähre un was de letzte Stee, wenn man van Weener kwam, vör de Eems, wo man noch inkehren kunn. Un de hebben ok ja en Bierhalle, so as man ok so, steiht dor ja, un Utspann hatt. Tadeusz, dor kannst du seker wat to seggen, wat Utspann is. Wenn de Peerwagens un so wieder dor lang kwamen un so wieder, denn wurden de Peer, wurden sotoseggen utspannt van de Wagen, de wurden dor rutnahmen un de kunnen eventuell ok, dat se en Stück Land bi harren, dat se dor en beten wat freten kunnen un wat supen kunnen un so wieder. Un dorum kann man dat an disse Gelände sehn, dor wurden de ok teilweise weer denn fastbunnen. Ja, un de Fohrer un so wieder van de, de kehren denn in, de drunken en beten Beer un en beten Snaps denn, ne? Ja, genau. Ja, un denn was dat ja neet bloot Utspann, denn was dat en Gaststätte. Un hier sitt mien Unkel Hermann links un sien Vedder Walter Meyer, de sitt op rechte Siet. In de Mitt weet ik nich genau, well dat was. Dat kann ik nich seggen. Un bünd an Skaat spölen. Ik nehm an, de Skaat. Ja, de Skaat, Skaat, genau, Skaat. Ja, hier is ja ok Skatszene. Un dor kann ik mi goot op besinnen an de Aquarium dor achtern. Ja. De harrn en Aquarium, dor was wi as Kinner immer, stahn wi immer vör. Un hier was ok de Fernsehrüümte, wor wi eenmal in de Week, Enn van 50er, Anfang 60er Johren hengungen, sünndags namiddags to Fernseh kieken. Dat gaff ja man een Fernsehsender, kann sik keen Minsch mehr vörstellen. Un en heel Bült Privatlüüd, de harrn noch gor keen Fernseh. Genau, so wi ok ja, ne? Nee. Dorum gungen wi dor ja hen. Un wi düssen dor immer hen, sünndags namiddags üm halv 3. Weet ik noch, denn kwamen wi dor heel kört vör halv 3, kwamen wi dor an, denn wurrn wi rinlaten, denn wurr de Schuuvdöör dicht maakt un denn saggen wi sükse Saken. Rin Tin Tin, Lassie, Am Fuß der blauen Berge, Fury, Flipper. Flipper, ja. Dat wassen ja all de Serien, de dat dor so gaff. Kiek, Flipper was en bitjen later, dat was en bitjen later as 60er Johren. Aver sükse Saken düssen wi denn as Kinner ja kieken. Halve Stunn. Un denn mussen wi weer rut un denn was dat Vergnögen aver vörbi. Denn gaff dat bi Sünnbörgs op de Landstee eenmal in't Johr ja ok immer heel wat Besünners. Dor was de Zeltfest, de van VdK organiseert was bi Sünnbörgs. Un dat, ik ruuk dat noch nett as vandaag, wenn man in de Zelt was, wo dat dor na ofgestahne Beer un Zigaretten, dat kummt dor ok neet ut. Nee, de Planen roken so. Un dat Wunnerboorste was ja immer de Braatwurstbood van Slachter Ordens. Ik glööv, de harr de leckerste Braatwurst, de dor. Oh, Dickje Ordens, ne? Ja. Un in een Johr, dor kunn wi dor nich hengahn. Un ik glööv, wi hebben blarrt as verrückt, ja, Bernhard un ik, wi harrn beid Mumps. Och, dat sach heel slimm ut. Un do hett mien Moder seggt, nee, Kinner, dor köönt wi vanjohr neet hengahn. Un wenn dat denn saterdags, sünndags was, denn was ja Sünndagmörgen oder ok Maandag, bevör de ofbauen deen, gungen wi immer hen un söchten na Kleingeld, wat de Lüüd verloren harrn. Man funn ok immer wat. Ünner de, wenn se de Delen oppacken deen van de Telt. Ja, un van Sünnbörgs is dat ja ok neet wiet na Koldam. Weer en Stee, besünners ut mien Kindheit, aver ok ja wiss ut jo Kindheit. Süggt man hier in Achtergrund egentlich irgendwat van Bimmgast? Ja, op linkerhand achtern, wat de Windmöhlen, ünner de Windmöhlen, dor sehn wi Bimmgast. Also, dat is all neet wiet utnanner. Nee. Nee, nee, richtig. Kiek mal, wor dat Krüüzke is op de Dack, dat is de Huus van mien Grootöllern west. West. In Koldam, ja. In Koldam. De hebben dor baut, so in, nee, ik weet genau, 1929 hebben de dat Huus baut. Ach so. Dat is dat Huus, dat se baut hebben. So in de 50er, Anfang 60er Johren, dor wurr ja noch vööl, deen noch vööl mit Törf un Köhlen heizen. Un dat sünd ja egentlich lüttje Husen, aver man süggt ja ok, dat dor so'n Achterdeel an is. Un de Achterdeel, de was bit ünner Dack open, so'n olle Gulf. Un dor harrn de denn Törf. Stapelt un Köhlen un wat de neet all harrn. Un seker ok en Swien irgendwo, ne? Swien, genau. Un wenn de Törf un dat denn all minner wurr, so tegen Vörjahr, denn weet ik, wurr van Unkel Hermann unner Dack en groot Schaukel uphangen, Oh, wo wi denn schaukeln kunnen. Oh, ja, okay. Dat is mien Opa. Mit Bröör mit Bernhard. Dat is so seker, ja, 53, 54 irgendwenn. Opa, de harr immer in sien Köken en Hörnstohl. So wat as hier steiht. Un unnen rechts, dor weer so 'n lüttje Bild in Kling mit so swart Tüüg. Un dat sünd Slaatjes, up Hoochdüütsch Kautabak. Dat wassen so Stücken, un de dee man so 'n bietje achter de Kusen klemmen. Un dor was Nikotin in, dat was also Tobak to kauen. Ik hebb dat nooit probeert. Nee. Un denn harrn de dat ja en Sett in Mund un denn fung dat ja an to quielen. Ja, dat muss denn rut. Un denn harrn se entweder so wat, en Slötje Kies, so 'n Spüttekies, oder so 'n lüttje Messingpottje oder wat. Un mien Opa, de kunn dat zielgenau. Un Opa, de harr ok ja en small Rente. Un de söök immer wat mit Handwark to verdenen. He kunn heel goot Körven flechten. Un de Material dorto, de Weiden, de stunn ja direkt bi hum achter de Diek. Ja. Immer in Harvst, so, denn an 't Snieden, leet dat en Tiet lang en bietje drögen. Un denn kunn he de Körven maken, oder ok Struukbessens. Un de dee he denn verkopen. Un he harr noch en Hobby un en Nebenjob. He kunn heel wunnerbor Schifferklavier spölen. Un disse Schifferklavier, de hebb ik ok noch. Dat is de Original van 1935. Un dor hett he uns denn as Kinner immer wat up vörspöölt. Avers he was ok ja noch as Hausierer unnerwegens mit en Buukladen. Un denn nahm he sien Schifferklavier mit up Rad un Geschicht, de ik van Verwandten van mi höört hebb, heet, wenn he na Jemen kwamm, Lang Straat in Jemen, dee sük irgendwo hensetten, dee eerst Musik maken. Un wenn dor denn genoog Lüü wassen, denn mook he sien Laden open, sien Buukladen, un dee denn so Neihgaarn, Sliepstenen un all so lüttje Kraam. Dat kenn ik ok noch woll van bi uns. Kurzwaren. Kurzwaren, ja. Mien Opa van Coldam, de nu so vööl unnerwegens west is, ok in Oller, mit Rad un mit Buukladen un mit sien Ziehharmonika, na Jemen un in heel Rheiderland, de hett do en heel groot Malöör hatt un is to Dood komen, as he mit Rad na mien Ollen wull un dor even kieken wull, of dat all up Stee was, wiel wi wassen in Coldam, was Musik bi mien Unkel up Geboortsdag. Un do is he, ja, mutt woll neet richtig uppasst hebben, un 1959, dor fuhren neet so vööl Autos. Un denn is he direkt in de Moment över d' Straat fohren, as de Auto al tegen hum was. Oh, was he foort doot. Un dat was genau an disse Stee, wo vandaag de Ampel steiht. Dat is etwa up Enn van Ziegeleistraat, wo de up Bundesstraat geiht. In de Zeitungsbericht steiht ok in, dat also al vör 1959 immer weer in Rheiderland de Diskussion upkomen is, dat se Fahrradpadd hebben wullen. Un dat is dor ok later komen, Anfang van de 60er Johren, 62, 63. Aver dor hett he leider nix mehr van hatt. Nee. Dat was denn to laat. Un wo is dit Padd? Dit is, ja, dat is ok knapp achter de Ampel. Jo, jo. Richtung Leer. In Achtergrund kann man ja de Husen sehn van Siedlung. Olle Siedlung. Un dor sünd se dor van Höcht ut, praktisch Richtung Coldam un Beene trocken un hebben denn ok de, dat sücht man, wo se de Fahrradpadd dor nu anleggen deen un mit so 'n Maschien. Dat was 62, 63. 63 was dat. 63. Un dat is ja in Kurv bi Coldam. Ja. Dat lett noch nett so bold, wenn so wullt. Coldam, romantisch wie Bullerbü. Hett sük ok neet so vööl verännert. Wat dat aver neet mehr gifft, is linke Bild boven, dat was ja de Laden van Jan Specker un Anni Specker. Denn, wenn wi denn bi Oma un Opa up Coldam wassen, un dor wassen wi ja woll elke Dag, oder ja, neet elke Dag, aver faak. Un irgendwie deen wi denn dor up luren, dat Oma en lüttje Böskop för uns harr, dat wi denn na Anni Specker gungen un irgendwat kopen mussen. Un meistens was dat bloot en Alibi, dat wi mal en Groschen kregen, un denn stunnen wi vör de Boontjeglasen. Dor kunnst du ja noch de Boontjes stückwies utsöken. Denn kannst du hier, Manfred, seker wat to seggen. Dat is ja dien Oma un ... Ja, dat is mien Oma un Anni Specker, de harrn en Geschäft up Coldam. Un Anni Speckers Mann was mien Omas Vedder. Un well is Anni Specker up dat Bild un well is de Oma? Ja, mien Oma is rechts un Anni Specker is links. As se de Laden upgeven hett, do weet ik, do hett Unkel Hermann sük de Tresen besörgt, de was Eken. Un de hett dor en heel Bült Saken baut. De kunn so vun to. Ja, un denn is dor en modern Huus henkomen, so as man dat vandaag kennt. Well dor nu vörbifohren deit, de weet ja, wat dor mal stahn hett. Ja, richtig. Un denn kwamm ja de Paradies direkt in Coldam achter Diek. Dat sücht vandaag noch hennig ok so ut, as dat was. Aver man kann doch neet mehr so eenfach so dörlopen. Ik glööv, dor bruukst du al halfwegs en Kompass. Ja. So 'n Wildnis is dat. Ja, man mutt sük goot kennen. Ja, man mutt sük goot kennen, ja. Dat was würelk uns Paradies un, ja, dat wassen wi so 11, 10, 12 Johr oolt. Un denn, wenn wi van School kwammen un Huusopgaven klaar harrn, denn truck wi vandannen. Un wenn Ferien wassen, wassen wi dor ok en heel Dag. Ja, denn weer wi weg, denn weer wi weg. Ja, Höhlen baut, un wi wassen eenfach vandannen, kort verswunnen. Ja, ja. Ja, dat weer ok immer. So as vandaag weer dat nich, dat du dor heel Dag Kontrolle över de Kinner hest, ne? Ik weet ok neet, dat was eenfach an de Tiet so. Mien Grootöllern, de wahnen dor nu ja ziemlich dicht bi. Aver de kunnen uns dor ja ok neet finnen. Nee, de kunnen uns neet finnen. Un keeneen harr en Telefon, geschweige denn en Handy oder irgendwat. Un denn was wi eenfach op uns stellt. Un, ja, de Nacht is morgen, wat wi denn so to Huus funnen. Dat was en Stück Freiheit, was dat. Ja, dat was, also, mehr as Freiheit. Dat was Freiheit, ja. Ja, ja. Ja, dat was Freiheit. Dat is ja ok nu op baven van Diek, van Coldam op Noordeems hen. Un dor geiht ja disse Arm in. Ja, ja. Un dat is de Ool-Eems-Arm. De Eems, de hett ja dor neet immer liekut lopen un de hett ok in de 1930er Johren, as de Binnenschepen immer groter wurrn, hebben se de Eems praktisch dor liek dörbaggert. Ja. Un disse Nevenarm, de is immer mehr versandet. Aver was to uns Kinner- un Jungstieden en wunnerbar Stee to budden gahn. Ja. Ja. Dat kennst du ok noch, ne? Budden, dat was ja heel wat Tolles. Angeln denn, ne? Wi seden later Angeln, aver fröher seden se Budden. Budden, Angelstock heet ja nu op Platt Buddstock. Ja, Buddstock, richtig. Nu gungen wi aver so neet eenfach in Laden un deen uns en Angelstock kopen. Nee. Wi harrn ja, dat was immer heel sünig, un wenn wi angeln wullen, denn gungen wi ok hier, Coldam, dor wussen ja disse hele Weiden, dor gungen wi denn eerstmal hen un deen uns en Angelstock van Boom snieden. Ja, Weidenstock, ja. Weidenstock. Un so liek as irgendwie gung, denn bruken wi en bietje Bohnenband. Ja. Wat man sowieso ok in Huus harr. Angelband harrst du noch, oder? Nee, dat gaff dat nich. Dat was Bohnenband, so 'n Sisalband. Ja. Un denn bruken wi en Körk, dat was ok en Wienbuddel oder en Snapsbuddel oder irgendwat. Un denn muss dor ok en bietje Gewicht an un denn, dor was en, noch twee, dree Skruven. Ja, oh, dat stimmt. Ja, oder dat, ja. Un, ja, un denn Haken. Un denn, un de Haak, dat was dat eenzige, wat wi för 'n Penning kopen kunnen, wi immer gau in Laden. Un denn musst wi ja denn ok Wurms hebben, de entweder an Haak kwamen, oder man kunn ok ja mit en Druus angeln, dat de Wurms, de wurrn ja denn op de Bohnenband opreet. Mit en Mit Nadel, mit Nadel. Ik weet neet, of man dor vandaag noch, dat hebbt wi nooit doon, keen Gas, nee. Budden wurr egentlich bloots an Eems, bloots an Eems, an Eems, ja. Un dat was aver denn, un dat was ok ja so, de Eems, dor kunn man ok tatsächlich noch wat in fangen. Ja, ja, so, dat wi, ja, nee, du hest ja genoog. Du, gaff 't in Bingum ok ja noch to de Tieden, wo, gaff dor de Rüsen in Eemshaven un so wieder. Un Aal fungen de, un so, dor wi noch heel veel bi verdeent hebben, ne? De Oll Rückel, ja, Opa Schmidt, ja, so, ja. Moritz, Moritz Süwald, ok dor bi uns in Siedlung, de kwamm watmal mit en Kaar vull Fisk dör de Siedlung fohren. Ja, ja. So veel harrn de denn. Ja, kenn ik ok noch, du, dat. Un denn ja neet bloots, de gung ja neet bloots op Aal, de harrn ok ja Vörjohrsmaand, denn was en Book Stint. Stint. Nee, kummt mit Stint an, ja, Plattfisken, ja. Ja. Butt un so wat, ja. Dit is ok achter Diek. An Eemse bi Koldam. Ja. Uns Boot steiht direkt an Eemse. Paul, noch mal heel kort. Wo was dat immer mit Ebbe un Floot? Also, denn was doch seker nix, wenn ji, ji harrn doch seker bestimmte Tieden, wo ji rin gungen to swemmen of to baden. Ja, dat was in de, oder wo gung dat? Bi Ebbe kunn man dor neet hen. Nee, nee, dat was, dat was ja ok keen Water. Nee, nee. Un wi harrn ja en Problem. Oder ik tominnstens. Aver dor was noch anner Kinner, wi kunnen neet swemmen. Nee. Un dat was en bietje gefährlich, ne? Dat was gefährlich. Ja, ja. Wiel de Binnenschepen dor ja ok an vörbitrucken. Un dat was neet ohne Risiko. Nee. Aver was en mooi Stee. Ja, aver dat gaff ja heel vööl, de neet swemmen kunnen to de Tiet. To de Tiet. Nee. Un dat kannst ja sehn, dat is so in twee Delen. Un wenn man hier na links lopen wull, denn muss man dor ok noch eerst dör Reit. Dör Reit, ja. Denn kwamm man dor na de Siet. Dat was denn noch en bietje romantischer. Un dat is genau de Stee, wo disse dree Jungs hier fotografeert worrn sünd. Ja. Ne, kiek, dor kannst ok sehn, in Sandpüttchen un so, Pool maken un sülke Saken. Un dat was, ja, heel herrlich. Un denn gaff dat noch en Baadstee, dat was ok in Koldam, direkt achter de Diek. Wi hebben ja even de dood Eemsarm noch en bietje sehn. De leep hier ok vörlang. Ik denk mal, de was so to de Tiet noch so'n 15 Meter breet, harr aver so en Sandstrand. Un denn fohren wi ok mit Rad dorhen. Un dor was wi Kinner immer alleen, dor was keen Baadopsicht. Nee, de gaff dat nich. Dat was richtig Sand, segg mal, wa? Ja, dat was richtig Sandstrand, genau. Un dat is denn direkt ok dor an Eemse. Dat is de Baggerkuhl. Ok mal entstahn as för irgendwie Stratenbau, Sand un so wat. Un dor was dat aver nu, dat is heel ernst to nehmen, dor bün ik bold mal verdrunken. De Baggerkuhl, aver dat wuss wi neet, de sünd ja so in Etagen baggert, wo de Bagger opstahn hett. Ne? Op mal geiht na daal. Un, ja, un dor op mal, dor was de Grund ünner mi weg. Un ik bün ja as so'n Körk bi't Angeln ünnergahn. Tweemal op un daal. Un de Minschen kunn ik noch mal sehn, de annern, de dor wassen. Ik kunn mi nich bemarkt maken, aver ok nix. Un well hett di hulpen? Ja, dor kreeg ik in'n letzten Moment, kreeg ik op mal de Kant weer vörn un dat Fell. Un dor stunn ik weer. Ik heff dor ok nooit över vertellt, wiel wenn ik dat in Huus vertellt, denn harrst du noch Arger kregen. Aver dat was mi denn ja Lehrgeld genoog. Un as ik denn na de School gung, do kregen wi dor anboden, in Sportünnerricht swemmen to lehren. Un dor harr ik doch so'n Ehrgeiz, wiel dat wull ik ja neet noch mal. Nee. Dor harr ik doch so'n Ehrgeiz, dat ik in en half Johr Freeswemmen maakt heff, Fahrtenswemmen un Jugendschwimmschein. Dor muss man denn ok ja eniges maken, tauchen un Ringen halen un so wat. Un ok Lüüd ofslepen. Un dor was man ja denn ok stolz, ne, wenn man denn an Baadbüxen de dree Abzeichens harr. De mussen dor ja an. Mussen de all dree dor ran, oder hest immer de aktuelle dran? De mussen all dree. Ja, dor was von Baadbüxen neet mehr vööl to sehn. Un dat was also, ja, dat was heel wat. Un ik harr geern, ne, dat de so'n poor Jungs, de denn mal harrn, de dor ok leep mit angeven, denn dat was de Totenkopf-Schwimmerschein. Wenn man de hebben wull, de Abzeichen, muss man en Stünn swemmen können, ohne Ünnerbrekung. Un de gaff dat ok in Bronze, Sülver un Gold. Oder Swart, Sülver un Gold. Un Gold was na twee Stünnen. Aver ik heff dat immer wahrnahmen, aver ik heff ok irgendwie keen Anstalten maakt, dat ik dat mal probeert harr, en Stünn to swemmen. Dat heff ik later, as ik al vööl, vööl oller was, dor heff ik dat kunnt. Dor heff ik dat maakt. Aver dor harr ik de geern hatt.